Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakamua, ko e magaaho he aho nei ne fakahoko ai e fono fakamua he Fono Ekepule ke 17 aki. Ko e aho nei foki ne foaki age ai ke he tau ekepule foou ke he kotofaaga ke lata ia mo e ha lautolu a tau fakamatalaaga fakamua ke he Fono Ekepule. Ko e haaku hū mai fakamua a nei ke he Fono Ekepule. Hau au nākai tū matakau, tagata hau kupu Peritania ne pehē ko e independent. To gahua fakamooli au. Mo e haaku tau amaamanakiaga ke moua e agaaga kau fakalataha he tau ekepule ne toko 20 ki loto he Fono Ekepule. Ke haisia, omoi, mo e kau fakalataha ke he tau matakupu kua amanaki ke tuku ki loto he Fono Ekepule. Pihia foki ke liuaki e lilifu ke he Fono Ekepule. Ke gahua fakalataha e Fakatufono ki lalo he tuaga, ko e Fakatufono he tau tagata, Fakatufono ma e tau tagata, ka e nākai fakamatakau po ke fakatagata. Ai hūhū ai, leo ki a au he magaaho nei, ko e heigoa haaku ka hau ke taute ke he Fono Ekepule. Tuga ia ke he tau mena ia ne tukutuku atu e au. Kaeke kua fahia au ke taute e tau gahua ia ne gahua au ki ai ma e maaga, ma e ekalesia, to fahia foki au ke lagomatai ke he tau gahua ke he Fono Ekepule ha Niue. Iloa e au, nākai maeke ia au ke taute e mena tokotaha. Ka kaeke ke kau fakalataha e tau ekepule i loto he fale nei, ti moua e falanakiaga mai he Fono Ekepule, ti mukamuka ai e tau fekau. Amanaki lahi au ke he tuaga ekepule, ke gahua mo e tau fuata, tau patu loto matala he maaga, pihia foki mo e falanaki ke he tau hatakiaga he tau mamatua he maaga, ke ati hake mo e fakaholo ki mua e tau gahua ke monuina ai e maaga, pihia mo Niue nei. Ko e tau mena nā nī ne tala age e au ke he haaku a maaga, he magaaho ne tuku ai e au haaku a higoa ke hū atu ki loto he viliaga ekepule. Ti fakaaue lahi au ki a koe ma Tamakautoga, he talia e tau manatu ia. Fakatufono, ke fakamooli aki ha mautolu a manako ke ati hake mo e fakatolomaki ki mua. Hanei, ko e manako lahi ke gahua fakalataha, ke fakagahua mo e matutaki e tau gahua he hala vaka ke he monuina. Niue Fekai, ko e kotofaaga lilifu ne kua fakafoufou aki e mutolu au ke eke mo taha ekepule motu, mo ikipule ki loto he Fono Ekepule ha Niue. To tuku tumau e au ke he tumuaki ulu haaku ke he tau magaaho oti. Ko e tau monuina nei, ko e tau monuina foaki mai he Atua mo lagomatai aki ha tautolu a motu fakahelehele. Nākai ono au ke he 3 e tau. Ono au ke he moui he tagata, magaaho ne fanau, ti fina atu ke he tau fakaakoaga. Liu mai matutaki e tutūaga hui ha tautolu e tau mamatua, mo e matutaki atu e tau gahua ma e tau atuhau ne galo agaia. Ko e faahi gahua kua tuku mai ke fakafekau ki ai, ko e faahi gahua ke lata mo e levekiaga he tau momoui he tau tagata Niue oti. Kamata mai ia lautolu ne mukemuke, ti hoko atu ki a lautolu e tau penina ha Niue. Amanaki fakalahi ke ua toka e tautolu ha matakainaga ki fafo he levekiaga he Fakatufono he aho. To nākai mukamuka mo e nākai holo tatai ke he falu a magaaho, ha ko e kehekehe mo e loga he tau manako he kautū. To loga foki e tau kamakamata ke he moui fekafekau ki loto he Fakatufono he aho. Ka e logona hifo e au ke he haaku a loto, fai mena aoga ne toka ke he haaku a moui, ke maeke ia au ke hū mai ki loto he Fono Ekepule lilifu nei. Ko e mena fakamua, fiafia. Kua ha ha ia au e fiafia ke gahua fakalataha mo e tau tagata. Ke nonofo fakalataha mo e tau tagata. Kai mo inu fakalataha mo e tau tagata. Liogi mo e tapuaki fakalataha mo e tau tagata. Ke ua aki, ko e malolō. Kua ha ha ia au e malolō ka fekau mai e tau tagata. Leveki e tau tagata, kau fakalataha mo e tau tagata. Ke tolu aki, hakahakau. Kua ha ha ia au e moui hakahakau ke poi mamao atu. Ke taute e tau fekau fakamaaga, fekau fakamagafaoa, mo e tau fekau fakamatakau. Kua amanaki ai e faahi gahua leoleo ke fai hikiaga ke he tau puhala moua mo e fakafano fekau he faahi gahua ne fakahigoa ai ko e dispatch system. Ko e dispatch system nei ke maeke ai he tau tagata ke vilo fakahako ke he numela 999, ke moua mafiti e faahi gahua leoleo ke he tau lekua tupu fakaofo. Ko e puhala gahua nei to kamata he Aho Gofua, aho 29 he mahina ha Iuni. Gahua fakalataha ai mo e faahi gahua Telecom Niue, ke fakaholo ki mua e tau gahua lagomatai, mo e puipui atu ki a lautolu e tau tagata gahua leoleo. Ko e mena ia, ka fai mena tupu, ka e nākai ko e lekua lahi mahaki, maeke a koe ke hea ke he numela 4333 ke he tau magaaho gahua. Ka e ka pehē tupu e tau lekua nei, ka e nākai kelea lahi, hea ke he numela 015. Kaeke ko e tau lekua lalahi kua tupu, kua lata ia koe ke hea ke he numela telefoni 999. To hūhū atu e tagata gahua he ofisa moua mo e fakafano fekau falu a tau hūhū, to fakahoko atu ki a lautolu e tau leoleo ne gahua. Ko e tau hikiaga nei ke maeke ai he faahi gahua leoleo ke fakatolomaki ki mua e tau lagomatai ke he motu, mo e fakatumau ke he levekiaga ki a lautolu e tau tagata ne gahua, mo e fakatumau ke he ha lautolu a manatu ke kau fakalataha ke fakatumau e mafola mo e puipuiaga ma Niue. Ko e matakau pisinisi uta mo e fakafano fekau ne fakahigoa ai ko Kaniu, kua fai hikiaga foou ia ha lautolu ke he tau koloa foou kua maeke ai ke mafiti e tau puhala uta mo e fakafano fekau ke he internet, ke lata ai mo e tau tagata he motu. Talahau mai he taha he tau takitaki he matakau nei ko Emani Lui, kua fakaaoga ai he magaaho nei e taha he tau satellite foou ne fakafano mo e fakatū ai he taha matakau Amelika ne fakahigoa ko SpaceX ke he matahiku he tau kua mole. Kua puhala mai ai ke he taha matakau foki ne fakahigoa ko Kacific. Talahau mai a ia, ko e tau hikiaga foou nei, to kitia ai e mitaki ke lata ia mo e tau motu he Pasifika, pihia foki mo Niu Silani. Kua fai maveheaga ne talia ki ai a Kaniu mo e kautaha nei ko Kacific, ke moua e tau internet kua mafiti, ke lata ia mo lautolu e tau tagata kua fakaaoga he Kaniu. Kua fitā nī he fakagahua e tau puhala foou nei ke lata mo e tau gahua ha Kaniu, ke lata ia mo e tau fakaaogaaga he tau koloa internet. Talahau mai a ia, manako tumau a lautolu ke fakamitaki mo e holo mafiti e tau gahua ha Kaniu, ke lata ia mo e tau tagata he motu. Ti pihia e tau vala tala tutupu ha tautolu ke lata ia mo e afiafi nei, kia monuina e pō, nonofo ā.